Ayza sa a tabayu kami haw, kakatut kami tabayu sa. Azamaan kami itini i Hakalay a mitabayu sa. Ayza a mipatakid kami tamuwanan Haylungwang tu epah haw, sakapah tu ku lingas nu niyam ayza. Sa, ini ku epah haw. Itini ku saayaway nu niyam a patakid nu i buyu'ay, nu babaway ku ini. Uni sa kawanan sa nu hiyaay, nu bayu. Uni sa nu babalaki. Mahini ku pitakid nu niyam ayza haw. Ini ku epah kya zahan tu minayek mikan. Ayza sa a tabayu tu kami. Malingatu tu ata sa tangasa i bayu. Iya. Pina u miculil yo. Satu kami itini i bayu haw. A padeng nay tulusid a malingatu tu a micekiw. Bayaku zau. A miala tu kami tu tuku, tu sadi. Kanasaw sanay. Wah, malah tayo. O. Tayo kami a micekiw. A miala tu kanasaw. Uniyan sa u sadipit. Mamelaw tu lima tini, o. Ini han nu niyam cekiw anu natabayu a mihiya. Miala tu mahiniay a sacekiw, a sadipit. Mahiniay. Ini nasadipit tu. Na tatabaki, o. Adidi'ay sa cantu. Caay kamu nakila mamelaw? Ha? Eza. Iniya sa u tatenga'ay humung. Nu hiyaay, o. Nu Hakalay, caay ku nu Talulungay a bayu. Yadah, caay kakatut. Yadah. Hang. Mahini ku mahiniay. Izaw sa izaw, yadah. Sanga nasaw ni sakalahuk. Yadah, o. Alman nasila kami alay tiza tamiyanan. Micekiw nay miala. Yadah kina hiya, o. Kina labula abu. Kulihan mikulih miala. Ya makaala. Anu ya sinanum haw, caay kaala, kabican, o. Anu ini haw, taluma haw. Iza ku ini u hiya niza niniyan, u wadis niza, ngipen niza. Ngipen niza sa ketun han ku ini kami haw. Patahkal, penec han tini sa tahkal tu ku hiya niza, tinay niza. Mahini, o, mahini. Ini ku nikanan niza uliken atu hiya, o. Nu uni, u nu hiya nu bekeluh. Mahinian mapenes tu. Anu pakayni sa ini, mahini anu i hiya ciniza i nanum masahana, o. Mahini masahana. Hiyaen tu mihiya misakapah ahuni, miketun tiya tangah niza. Ini. Salam. Uniyan haw, u kanasaw kuniyan, ka u lumay a kanasaw, uniyan sa tanaya' ku hiya niza ku ceka nila haw. Anu mangalay miala tina kanasaw sa. Anu mangalay miala a tebingen a mitebing, miha mitebing sa, milaliw tu kiya adidi'ay a ceka i lima nu mita haw. Sa asu', asu' kina kanasaw tu mahanay yo. A maliyuh tiktiken mipela' maan ku maan sa. Manaay kami itiniay ku miala tu mahanay, ya apuyu'ay nila, manaay kami miala tu mahanay a kanasaw, ya mimimingay hiya a ceka nila a kanasaw haw. Sa tataan ku ceka nila sa caay picucuk tu lima sa. Pina kina kanasaw sa kamu sa. Ila ku buh sanglacay. Ila ku kudepiay mikapitay i batu sa. Uniyan tu. Sabutu lima kiya ku u hiyan nina kanasaw. U tatenga'ay a kanasaw sa caay ku mahanay. Katalawan miala ku mahanay ni. Micucuk na ku lima nila. Nengneng han ku ceka nila o, mangalay tu mihiya, mangalay tu mipana. Uniyan a humung haw. Sa caay kaasu'. Sanga'en tu liampan, u mamaan, caay kaasu'. Uniyan sa, ya ni hiya kami nu canting a piyuli meniay sa. Meniay ku kalihan nila. Mataday kuni, o. Sa anu uniyan haw, ila i hiya, i canting. 但是 uni ku matekesay, uniyan. Hang, adiadi'ay alumbang ku mamadihay mikan sa. U niyan sa u Taywan ku mikanay tu mayniay. U tubah nu bayu ku ini. Hang, u kanamuhan mita u Pangcah sa, u mayniay, manaay kita tu mahaenay. Caay kaasu'. Sa uni han sa, nay ku ngipen babalaki, makaenay uni sa, atekak ku sit. Hang, ku pisit ku mayniay, mangalaban tu ku ini, uni u lumay o. Ayza haw, tayni kami micekiw sa mimelaw tu tini, itiniay a bayu, anu iza hakiya ku aalan sa kami. Ya, iza kina sadipit tini kilasaw. Yadah o. Ya, iza tu ku sakalahuk ya. Wata, u niyan sa tada sadipit ku niyan o. Sadipit ku ini, tatabaki o. Haw, sa taneng tu, katuud kami ayza tabayu sa. Taneng hakiya kina sadipit kani alan sanay a kami sa a tabayu naya sa lita ayza i wali tu adidi ami misadipit sa. Ya, tada u sadipit han ku ni. Uni han sa u sampilaw, sibanuhay ku niyan o. Nu itizaay i semusemutan, ayza sa maakik cini, mahiya nu cidal a cinila, ayza sa mahiya kina bekeluh sa. Nay mamelaw kina semut. Sa niyan tu miala kina hiya sampilaw. Sampilaw ku niyan, sibanuhay, sidamayay. Sa uni sa, nayay ku damay, macaday tu. Macaday tu sampilaw, nanay i hekalay ku ni, caay katalaw tu cidal, macadu Pangcah. Da, tatabaki ku ci o. Da, sa, u lumay a laliw ku ini kiya. U sancawlo anu Taywan sa. U madicemay a laliw ku niyan. Ya, ni natuku yo. Uni han sa, u sitanah, halus ya tedah natuku. Tabayu a kita sa, mo tatabaki o. Ya. Ya, nasa upis, sipis sa catini o. U sancawlo, madicemay tuku ku niyan. Ya, natuku. Upis ku niyan o. Uni asu' ku niyan yo, yadah ku hiya niza, ku tinaya niza, banca sangay tu cecay yo, nayay ku cecay yo, nu wawa sumamad. Nu babalaki sa, mayniay sa. Ya, atini kiya kina tuku nialan ayza sa, atay zanay mawasa ni may, anu izaw nay, taneng tu sakalahuk. Anu mangalay mihiya tina hiya sa, misakabi, sakabian sa. Pakayni miala hiya niza o, tiya heci niza. U niyan sa macatu, anu manaay sa cilahen. Tuktuk kami, tuktuk ku hiya nila sa kiya. 可怎麼講? O, sa, ami matuktuk sa, u tangah tu cecay heci niza, pacilahen, padaydam ha sa, wata, caay kaedeng ku hemay sakalahuk ya. Sa u niyan sa, nayi' ku hiya nila, ku heci, ka ahmi ku heci niza, u mita nayay ku adis a babalaki sa, u mayniay kanen, u mayniay ayza. Anu hatiza aca ku sapisakamu aku tu mahiniay. Sa mahini, kanasaw. Patayni tini haw. Anu maydih mihiya tina kanasaw sa, alanay kina ceka nila, hanen mipitik, mitiktik haw. Mami mitiktik cinizanan sa, talawang kiya hiya nila, ceka nila. Tiktiken ay mihan mitiktik. Anu i bayu kami haw, yadah ku nialan kanasaw haw, ila ku tisaki kami. Pateli an i tisaki. Siamakucu kita, caay yan i amakucu, i tisaki sa. Yan tu kuku miala tina ceka nila, misutasut i bayu. Mahini haw. Nayi' tu kiya tatabaki kiya niza, tu adidi'ay ceka. Sa hini han tu tu lima mihiya, miala tiya nitiktikan nasa ni kami. Sisutaw, ceka sisutaw haw, lacus. Ini han misakapah haw. Da, nayi' tu ku ceka niza. Anu pacakay ku niyam tini hiya haw, i hekal tu kanasaw haw, mahini ku kanasaw, nayi' tu ku ceka nila, sa makamelaw ku i putahay a tamdaw kami, u 觀光客 hananay, sa manamuh mikan, matalaw tu sicekaay a kanasaw. Anu mangalay tu sicekaay a kanasaw kami haw, u mauzipay ku kangalayanan nila, mauzipay nay. Sa ayza mahini kina kanasaw, u ngipen niza ku niyan. Sa u itiniay nila kami haw. Ahmi ku ini niza, tapingan yang ngipen niza. Sa ila ku nu Taywan sa, anu mangalay patikuk, anu misalami haw, papitaw, telit han ku ini nila cecay, maala tu kina hiya niza, kina ngipen niza haw. Sa banaw han tu adidi', sa maala tu ku labuay nila u liken. Nikanan niza sa tu nu pilas tu cecay. Ayza sa pecihen aku mipecih. Nayi' ku sasait nu mita, hinian mipecih haw. Ini sa ngipen niza o. Uni maala tu, nay nasaw ni kami. Sa ayza sa, yadah ku hiya niza i labu, nikanan niza sa. Bakul han ku ini sa, hini han mibanaw. Nayi' ku pilas kiya. Mayni ayza haw, mayni ina semilaway niza haw, u nikanan niza tu hayca tu hiya, tu nu bayuay a hiya, semut. Sa izanay ku liken o. Anu maydih sa sakapahen mibanaw ku mahiniay niza. Nayi' kina pilas na kiya saw. Mahini kina 海膽 hananay. Haen han tu mibanaw sa. Aya, nayi' ku pilas. Izaw adidi' nay o. Cabutu ciye tiya, yadah ku pilas, ku hiya nila, tikuk niza. Hang, u kakayadahan, ya, a matumes. Mamintu ku semut nila maala o. Anu bekeluhay kami haw, sibuhang, i buhangay bekeluh, tatabaki ku pilas na matumes yo. Mahini, iza kahiyan izaw pilas niza ku niyan. Matuy. Nayi' ku heci.